Ӟечбуресь! Студиын Светлана Оконникова. Эфирын иворъёс. Ижкар администрация но «Т Плюс» группа шоркарын пӧсь ву но шуныт сётон гумыосты тупатъян ласянь огкылысь ужаны вераськизы. Со сярысь толон журналистъёсын пумиськылыкуз ивортӥз кар администрациялэн жилищно-коммунальной возёсъя воштӥсез Сергей Задорожный. Пумиськон пайдалыко ортчиз, шуиз кивалтӥсь. Кенешонын кӧня ке ужпумъёсъя вераськон мынӥз. Со туннэ кылдэм югдурысь потон, вуоно сезонлы дасяськон, азьланяз валче ужаны луонлыкъёс но мукет. Огъя валан вань, пусйиз Сергей Задорожный. Ижкарын али нуналлы быдэ гумыос пасяськон 10-лэсь уно учыръёс луыло. Ӧнерчиос ваньзэ вакчи дыр куспын тупатъяло, лэсьто. Шуныт сётон сӧзнэтъя шугъяськонъёс уг кылдыло ни. Пӧсь ву гумыосъя уж азьланьтӥське, югдур пумен умой пала берытске, шуиз кивалтӥсь. Улон интыез дун тырытэк приватизацие басьтыны луоз вуоно арозь 1-тӥ южтолэзёзь. Россия кивалтэт сыӵе катчектосэз Кун Думае сётӥз. Нош дасяз со документэз лэсьтӥськонъя министерство. Али ужась законъя дунтэк приватизацилэн дырыз таяз арын 1-тӥ южтолэзе йылпумъяське. Воштонъёс пыртыны кулэлык кылдӥз куашкан калэ вуэм коркаосын улӥсьёслы юрттон вылысь. Уго соос выль корка потыны черодзэс возьмаса улэменызы, выль улон интызэс ас ваньбуретазы гожтыса уз вуттэ. Чагыр эстӥськон кыскыны коньдон витё Кияса ёросын. Кылем арын со ужъёсты быдэстыны уксё ӧз вуы. Туэлы проектъёс лэсьтэмын ини. Ёросысь тямыс муниципал кылдытэтъёс пӧлысь огаз гинэ, Ермолай гурт поселениын, пуэн эстӥсько на. Али корка газ пыртон 150 сюрс манет котыр усе. Бюджет удысын ужасьёс но пенсионеръёс со коньдонэз люканы быгато ке, агропром огъетын ужасьёс — уг. Нош чагыр эстӥськон нуись гумы кыскемын ни ке, сое быдэсак газэн тырмытыны кулэ. Одӥг-кык коркае сое лэзьыны уг луы, оглом быдэс гуртэ кулэ, шуо газовикъёс. Али каждой ар тани дунан кутскиз газификация ке. Адямиос тросэзлэн коньдон ӧвӧл. Вот соос кемалы сое, мар ай, кыско газификациез, шуом, сроксэ, вот и, мар ай, если показатель по газификации, мар ай, мынэ ке ляб, то, соответственно, и финансирование, оно приостанавливается. Кунамы улӥсьёс 80 процентэз Россия армиез умоен лыдъяло. Берло 10 ар ӵоже армилы дурбасьтӥсь муртъёс кык но ӝыны поллы тросгес луизы. Сыӵе йылпумъянъёсты шараяз калыклэсь малпанъёссэ дышетон-эскеронъя центр. Кужмо армия — со государствоын валтӥсез шуыса лыдъя Россиысь 88 процентэз калык. Сыӵе малпанзэс верало мукет кунъёс ласянь кылдӥсь кышкытлык пумысен. Асьме армия ожмаськонлы дась шуыса оске котькуд кыкетӥез респондент. Калыкмы Россия армилы таӵе вылӥ дунъет ӧз сётъя на вал. Озьы ик 80 процентлэсь тросэз оскемзэс верало оборона министрлы Сергей Шойгулы. 60 процент палаезлэн матысь муртъёсыз службае лэзьыны мылкыдзы вань. Ижкар туннэ Приволжск федерал округлэн вольной борьбая шоркарезлы пӧрмиз. Удмуртиын Россилэсь Геройзэ Сергей Боринэз буре ваёнлы сӥзем турнир ортчоз. Туэ со 22-тӥзэ радъяське ини. Ӵошатсконъёсы пӧртэм улосъёсысь 250-лэсь ятыр спортсменъёс пыриськозы. Сергей Борин вордскемын но будэмын Ижкарын. Бырыны шедиз кунгож дорын служба нуыкуз. Россилэн Героез ним сётэмын быремез бере. Со бӧрсьы кык ар ортчыса Удмуртиын турнир радъяськыны кутскиз. Ӵошатсконъёсы арлы быдэ тросгес но тросгес спортсменъёс вуыло. Кужымзэс мертам сяна егит нюръяськисьёс кунгож дорын служба, солэн данэз сярысь трос тодо. Егитъёслы атыкай музъеммес гажан мылкыд пыӵато, зэмос кунмурт луыны дышето. Нош со та турнирлэн валтӥсь ужпумез. Удмуртиысь котькуд ёросын но карын йӧскалык ужпумъёсъя ужась ёзэсъёс кылдытэмын луозы. Туннэ шаерамы соос, Ижкарысь Эшъяськон юртэз лыдэ басьтыса, сизьым. Алигес та удысъя ужаны кутскиз Можгаысь «Октябрь» культура юрт. Соос ужалозы ресурсный центр кадь. Сыӵе огшоры культура юрт кадь уз ужалы. Соослэн, соос азьын выль сыло сыӵе ужпумъёс, кудӥз, кудзэ висъямын, кудӥз сярысь верамын нырысетӥ сыӵе концептуальный документын, кудӥз стратегия, нимаське Стратегия государственной национальной политики. Уно аръёс ӵоже йӧскалык ужрадъёсын выриз Ижкарысь Эшъяськон юрт гинэ. Но улон возьматэ: таӵе ик ёзэсъёс кулэ котькуд ёросын, соос интыысь пӧртэм выжы калыкъёсын ужалозы. Бадӟым удмурт диктантлэн текстэз туэ сӥземын луоз элькунысь калык художниклы Семён Виноградовлы. Дано суредась туэ 80 аръем юбилейзэ пусйиз. Нош текстлэн авторез — озьы ик туэ 80 арес тырмонзэ пусъем улосчимы, элькунысь калык писатель Василий Ванюшев. Бадӟым удмурт диктант ортчоз 16-тӥ оштолэзе. Солы дасяськон сярысь таиз адӟытонмы. Дышем сямъя удмурт диктант гожтон ортчоз кык амалъя: Ижкарын аудиториосын но «Мынам Удмуртие» радио пыр. Мылкыд карисьёсты, кинлэн вань луонлыкез, витё Удмурт кун университетын. Газетчиос нош туэ нимаз люкаськыны чаклало. Ижкарысь журналистъёслэн огазеяськоназы Пастухов нимо урамысь 13 номеро юртын. Ужъёс азьло аръёсы сямен ик почта пыр кутӥськозы. Радио пыр гожтэмъёслэсь гожтэтъёссэс ми арня но ӝыны куспын люкалом, печаталом. Собере соосты эскерозы но кытын ке нош эшшо арня ортчыса вералозы, кин вормиз. Озьы ик кылдытэмын луоз электрон почта, сое ми берлогес вералом, отчы келяно луоз ужъёсты. Элькунысь калык писатель Василий Ванюшев, текстлэн авторез, уж борды басьтӥськиз ни. Быръемын луоз Семён Виноградовлэн улонэныз, уженыз герӟаськем тунсыко учыр. Угось туэ юбилейзэс пусъем дано ӧнерчиос егит дырысенызы тодмо. Ми соин педучилищеын ӵош дышетскимы, одӥг классын дышетскимы. Мынам син азям адӟиськиз солэн суреданы кутскемез, нырысь графикаен со выриз, собере вӧё суредъёс лэсьтыны кутскиз. Со мынэсьтым, оло нош, азьпалтымгес вамышъяз удмурт калык творчествоез валаменыз. Тодады вайытом, «Мынам Удмуртие» радио пыр диктант гожтон ортчоз 16-тӥ оштолэзе, кутсконэз 15 часын. Тужгес трос балл люкам адямиос синпель кузьымъёсын пусъемын луозы. Нимысьтыз шараялом ужрадэ пыриськем тужгес пинал но арлыдо муртъёсты. Александр Бекузин, Александр Широбоков, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарын «Хор искусствоя Росси» фестивальлэн элькун люкетэз кутске. Егитъёслэн юртазы люкаськозы та крезьгур ӧръя ужась коллективъёс. Фестиваль кӧня ке люкетэн ортче. Нырысь улосвылъёсын устооссэ коллективъёсты быръё. Вормисе потэмъёс федерал округъёсын ортчоно конкурсын быгатонлыкъёссэс возьматозы. Отысь тужгес но устоосыз хоръёс Росси фестивальлэн финалаз пыриськозы. Удмуртиез хор искусстволэн азинскемезъя одӥгез азинлыкоез улосэн лыдъяны луэ. Кунамы огыр-бугыръёнъёс вакытэ со крезьгуръя огазеяськонлэн бурд улаз утиськиз. Шаерамы хор искусствоя пӧртэм фестивальёс радъяськыло. Элькунмы тужгес но данъяське пиослэн хор коллективъёссылэн трос луэменызы. Хорын кырӟан пайдалыко луэ огшоры адямилы но, шуо ӧнерчиос. Со дышетэ вӧзысь адямиез кылзыны, соин огкылысь кариськыса вамышъяны. Озьыен, хор искусство нылпиосты будэтонын но одӥгез пайдалыкоез амал луэ. Удмурт фэн-шуй кылдытон бордын ужало Пичи Пурга ёросысь Вуж Моня гуртысь кибашлыослэн юртазы тыршись усточиос но гурт пиналъёс. Кылдытэмын со китай фэн-шуй борды пыкиськыса, инкуазез валаса, чакласа улон. Удмурт калыклэсь лулчеберетсэ лыдэ басьтыса, пиналъёс утиськон мунёос вуро, удмурт шӧм пыӵатэм корка пуш арбериос лэсьто. Нош удмуртъёс вашкала дырысен инкуазьын уло, инкуазез валало, тодо, чаклало, но соослэн асьсэлэн вань куронъёссы. Малы меда асьмеос кутӥськом восточной, китайской фэн-шуйез, куке асьмелэн вань асьмелэн удмуртъёслэн сыӵе куронъёссы, чакланъёссы, валанъёссы. Соин ик ми соосты пиналъёсын ӵош тыршиськом поттыны, шараяны и туала улонын кутыны. Вашкала удмуртъёслэн дӥськутазы но корка пушказы утиськон арбериослы бадӟым саклык висъяськиз. Соосты одно ик инкуазен сётэм материаллэсь лэсьтылӥзы: туй, пу, етӥн басма, куро но мукет. Оскылӥзы, инкуазен сётэм узырлык зэмос утэт луэ. Нош чеберлыко киужъёсъя элькун центрысь усточиос выль проект бордын ужаны кутско. Нимаське со «Удмуртский ажур». Кибашлыос эскерозы удмурт калыклэсь но шаерамы вӧлмем чильторо дӥсьёсты но корка пушез чеберман арбериосты. Нырысь ик ми кутском ужаны чильторо айшетъёс бордын. Кудъёсыз ке 20-тӥ даурлэн кутсконаз вӧлмемын вал асьме дорын. И али но соос пумисько на. Тӧдьы чильторо айшетъёс но пужъятыса чильторен ӵош лэсьтэм айшетъёс. Ми сое эскером, собере со луоз коллекция. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.